उम्मड़ा नाटुन रोको वायमड़ाता। नेंडु मावरु इगे जंगुर मंत्रिंजके वेहतके फर्स्ट टाइम इदि एरियाते वायमड़ाता। अनि इदि एरिया पूनये वानेके सूड़तम रोडगी चोकट सिल्ले। बती बानितके मा जंगुर मंत्रि इनवल उद्देश्यमने बचले कष्टम गे मनी। इंगे जंगुबाई आदेशम सीता काड़की इगे वायमड़ा। इगे इद जागतगा वातुर मावरु पीठाधिपति भगवंतराव पटेल साबुंकु आने मा जंगो लिंगो गन संस्थान अध्यक्षलु आत्रम रघुनाथ साबुंकु आने मीवो माजी जडपीटीसी मी एरेतोरु मड़वी बलराम साबुंकु आने कुमरा कोटेश्वर साबुंकु आने ना तरसो वातेर इंतमूल वड़कतोर राजेश्वर अनि मा कोइतुरगने पीएचडी कीतुरु। अचोट डगुर सदु सदुसिगी बती ओरिनके जंगुबाईन पेन पजे लागतुर इतके उंजोक अर्धम कियाना ओंकु। आने मा तरसो वातुरु मड़वी देवराव साब अनि उंडे वरो जंगु अनि समदिरकु इद नाटनोर पाटलंकु बायकुंकु दादलिर जंगुरकु समदिरकु नावा जय सेवा। इद जेल केंजतट्टु इर्गवेले वेहतेरु जंगुबाईन लासी बचले वेहतेकी बती उंडे कम्मीये बारिंज इतके मोटु बगबगाई वेहांतुम बचले जागा वेहते मंतुम। कोंतमंदी उंडे वेहते की उर तेदुरेंगे मारते गिरे आतांगी जागनगा सोत्तमु। इनके बतलितके इदु दीक्षतगा वातकने मीक बतगिरे करमंता। बारिंज इतके इंतमुल पेद्दलकी वेहतेरु। मायनल सीता एवो पेन सीता मारो इंजे। आने नावगिरी ईन आता 2001ते दीक्षा तेन मड़ाता। आ टाइमने ननगी मत्तनु रामराव साब मत्तरु। इंतमुल वेहतपिन बलराम साब अनि राजलीर मोक्सलीर समदिरे मत्तेर। जंगम जैनूर मंडल जंगमतगा पटेल साबना रोने उदमड़ाता। असके नन्ना कुमरम भीम युवसेना उम्मडी जिल्ला अध्यक्षुडु मत्तनु। आ टाइमने ननगिरे मत्तन बती इंगे डगु डगु लोकुर मत्तेरु नन्ने चुडुनगा। ते दीक्षा पीमड़ा, दीक्षा पीतेरु। महेंदुर्गी ना दंडपेली मंडलु तानी मड़गु। इनके प्रेजेंट ऊटनूर मानतनु। बर्मी आतली गे सेटिल आतोम ऊटनूरे, अदे कोर्टनगा वकीलगा। बती असके बानितके नन्ना लक्षपेट मंदु, मंचा लक्षपेट। मावर बावलु शेरदारल मत्तो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट। नन बहरीने मत्तनु कोयनाक नगी मनमकी। हैदराबाद सदुवसे मत्तो। तर्वात वातनके 2001ते अद बान पेन तत्तपिन इगे वातम। जंगो लिंगो दीक्षा फर्स्ट टाइम आ दीक्षा स्टार्ट कीमड़ाता। आतुम बती आ दीक्षा नन पीमकी। माग बतलितके अरे मावे कोइतुरगी उंदी दीक्षा मंदना इनवल उद्देश्यम बती जंगुबाईना पावर बतल इनवल लागी टावा सिले। आ टावा बस कातितके 15 साल कातने काता टावा। अद बान आतितके पियान तेरके मावरु जंगु लोकुरिंजे आने समझ मातुन। बारितके नन कोय पेंकनगा सोनवल सिले, इके तेलंग पेंकनगा की सोनवल सिले, बगन सिले। आन मत्ता मा परिस्थिति। बारितके चूडागटल सिटीनगन मत्तम। सदु हैदराबाद, मा बावल शेरदार मत्तुरु, डिप्टी रेंज ऑफिसरगा रिटायर्ड आसी मत्तुरु। आन मत्ता काबट्टी। ते मागे इने उंदी गाचार माता। बतल आता इतके महगा, मावर काकल मत्तोर, पेपी मत्तोर, पेरी, मा बावल, सात वरो मारमड़ी तपिन। सात वरो मारदुर, अरे, इद बत जाते, परेशान आते। मोमट ते पेंदुन, बद पेंदुन ना मिल जाए। इंगे अगे दाका, देवरिना दाका, अगे, अगे तोहवल, अगे तोहवल, तिरसी, तिरसी आरे मातो। अरे, मोत्तम इदु वीरे कांदे मूर मांतित पिन आसे मत्ता परिस्थिति। आने कानिके अरे ईन आसे मंता बानके निंजी। उंजोका उंद दिवसु मावरे दादल पेंदुर अर्जुन दाल बेट मातु। बगा आईटीडीएतगा। दादा ईन आसे मंता बानकेने अर्धम आसेले। बतल मंदरु इंजे इतके। मावर कटोडल वेहतोर मिक टावे। पेंदोर दत्तु मावर कटोडल। ओंकु टावा मंदर। अरे बते सिल बती मी पेरसा पेनना बदो। पेरसा पेननगा बतलो ईन मंता, इन तपिना ओर वेहतोर। अव मोत्तम मोट पाटित कुदवल सिले। बतिंगे सात को वरोर मारसे मंता ते वेरे ही। अद वेरे मत्ता इंगे। इंगे बानके नितके अर्जुन दाल वेहतोर की। ए बद्दे सिले दादा, उंदी मंता विहांतुन केंजा इंजे इत्तो। निम तोले तल मत्तिन बती निक टावा सिले, पावर इनवल। नन विहांतुन केंज इंजि वेहसी, चलो दाकट दा, पटेलतगा दाकट इंजि, तनगा वासी, बेट मासी, बतके 2013, 2015ते। अस्के सुरु कीत्तम। फर्स्ट टाइम नन दीक्षा पीत्तम। अगटाल ते इंके वेरी नाकु बतई कमी सिले। मीकु उंदुंदी चमत्कार वेहांतुन। अगटल इंगे पेन, पेन किनाते अदु इंगे सात को वरो मार्वल अत्ते बंद आता। इंगे सात को उंदी जागा बूमी येतवाल सुराता। नन इद साल के वेहचेर मंतनु। ऊटनूर मंडल तगा शामपुर रोड पगत के 10 लाख ना बूमी येत मड़ा। इते इद पेन दा चमत्कार वेहचेर मंतन। सोत साल गिरे येततो। इते ईनु, मल्ला इद बस्केटाले पीतनु, नालुंग गारिन बंडितल सिटी रेस्टे सिले पेन नाकु। इनकट के इद मूडो बंडी, स्कॉर्पियो। अपुडपुडु नने परेशान आसे मंतुन। अद बगटल वांतंगु, बगटल दांतंगु बती जाती, बती काल सिट बुड्डु इरा इसी सेहिला पेन। आतल चमत्कार पेन मंता। रोत रोपो गिरे समद चोकोटे मंता। नाकु उंदुंदी दुर्बुद्धि पुड़ते। अरे पेन इचो इन सूड़, चीन तकी सूड़कोन जोकिंदी एमएलए टिकट लासी तई की तो। इतके पॉलिटिकल गा बती ओता। खानापुर तगा MLA ticket candidate, aspirant candidate गा पेन ओता मता। जर्रा मिस आता, सिलेते नने एमएलए आंदु, सोता इलेक्शन तगा। आन गिरे नन्नु सूड़तोन। इते इद रकंगा पेनु बत गिरे कींता, पेंदुन माटु नमना। बान नमना इंजेतके माकु वेहवली बोरी सिलु। नेंडु परिस्थिति बान मंता इंजेतके बूले मासी मंता। पेन सीने रेडी मंता। बती बान येतना इनवडुनु माट बूले मासी मंता, माकु वेहवलीर की बोरी सिलु। इंतमल पेदाली वेहता पिना तोल्ले विडिलकु, विडिलकु टावा, बती ओर बोने वेहचिलु। राजलीर की टावा, बती राजलीर की बोने वेहमकी। आने नेंडु मागा एमएलए, एमपी मंतेर। ऊरकु सरि तोस्तुरु भगवंतराव साहब पटेले। बती ऊर की वेहमकी नेटवेर। बारी इंजेतके तान पावर, बोरु तान पावर तुन पीसी मुने ताकतेरो, बते कमी की सई। अदेन लासीने नेंड बगा तप्से मंतटु, बगा गजर्ता उंदी गुटितगा दाना, वंजी दानंगो, जोन्ना दाना वाटसे मंतट इतके गदर्से बगा सोंजे मंतिनवलु माट सोच कीवल अवसरम मंता। नेंड माट मंतटु, मा वीड़ता नेंड चुडूर कांडीर मंतेरु, ऊर परिस्थिति बान इनवल सोच कीवल गिरे अवसरम मंता। नेंड सूड़से मंतटु माटु, बोन धर्म ओर पीसी मुने सोंजे मंतेरु। नेंड तुड़कुर सूड़कट, ओर बतलन आई, ओर केर पंडी वोमेरू, ओर कलेक्टर आई। टाइम ने ओन धर्मतुन पीसी ताक्से मंतोर। अरे नमाज मंता, शुक्रवार वातिते नमाज मंता इंजे विच्चे ओर नमाज पियांतोर। रमजान मंता, बकरीद मंतिते ओर बरोबर उपास मनांतोर। ओर उच्च मिंगवाक ने ओना पेंदुन ओर हेतु कीसेर मनांतोर। इतके ओन धर्मतुन ओर कापाड़ंतोर। नेंड माट उंदुंदी क्रिश्चियन सूड़कट, ऊर गिरे बाइबल तुन पीसी ऊर मुने ताक्से मंतेर। ईनु बोन धर्मतुन ऊर मुने पीसी ताक्से मंतेर। बती मागा बतल आतित्तके मा तप्पु सिले। तोल्ले बतल आतित्तके दुसरोर मा पोरो दाड़ी कीसी, दुसरो समाज मा पोरो अटैक कीसी, मा धर्मतुन बूले कीता। अगा तप्तड़ माटु, बगन सिल। बारी इतके माटु सिरी संभू महादेवनु वारसुल्क आंदटु। सिरी संभू महादेवनु खानदान आंदट माटु। अदेन लासी ओर तोल्ले बदल कीतोर इतके, तोल्ले गिरे पंच कंडनगा ओरु अधिपति मत्तोर, सीयुंग कंडलकिनगा। अद जमानते गिरे दुसरो पेनकु, इनके महादेवलु माकु पेन आतोर बती, असके गिरे दुसरो ओन पोरो दाड़ी कीवलु, मा खानदान पोरो, मा जाति पोरो दाड़ी कीवलु जरगता तोल्ले गिरे। जरगतुनकेने अरे, वीरुन बान केना, वीरुन बान बारी चोकोट केना इनवल उद्देश्यमने, वीरकी धर्म करिकेना लासी दुसरो उरुनु मायते जंगो अनि लिंगुन निवड़की मना। धर्मगुरु, मरि पांडी कुपर लिंगु बोरितके धर्म वेहवाल। धर्म वेहनके ताकवालु, शक्ति सीवाल बोरितके जंगो बाई। इते ऊरी इविरे तोल्ले बतल आतितके मा पेनकु बता तप्पु कीतके यादितगा, इंतमूल वेस्तपिना, यादितगा अत्तुनके यादितलु बारी तेरतंगु जंगो लिंगु अनि, जंगो अनि पांडी कुपर लिंगु। बारी तेंसी रीति विचार वेहची, धर्मते ताकना इनवल वेहची, असकने माकुन पेन किनालु बदल कीतेर, वेन की तैयार कीतेर। वेन कीसी पलना सीयुंग वेनकु, नालु वेनकु, सारुंग वेनकु, एडु वेनकु, ईनु उंदी तलु 12 वेनकु कीसी इगे नालु, नल एडु इगे मंतटु, मैतांग मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ अके मंतटु। ईन कीसी रीति रिवाज कीतेर। असके मा पेन बदल कीतंगु। इनकडेल धर्मते ताकांतम, रीति रिवाजने ताकांतम, चोकोट वाइटने मांतम इनवल वेहची, असकने अगर से तप्तके मा मोमोटे सत्यनाश आंतम इंजके मा पेन तोल्लेने बदल कीतेर, वचन सीतेर। वचन सीतन अगर से तप्तके बान तप्पा इनवल उद्देश्यमने नहनगा माटु गाबुराकी उर्से मंतर। अग बतल मंता जंगु अनि लिंगु। इते सूर्यलन्नी चंद्रल गुर्तु। अद गाबुराकी अदे लासने माटु उर्सांतर। आन मत्तनके माकु राजकार वाता। बचले राज्यालकु परिपालन कीतर। हीरा मोती इंका वस्तर तोले मीक टावई, चंद्रपुर, नागपुर, बल्लारसा, अके रानी दुर्गावती, ईनु बचले राज्यालकु माट परिपालन कीतर। उटनूर की मत्ते राजले, मीक टावई। मंजे बगा तप्तटु। इतके माट तपमाकी। आ तरवाता दुसुरु वासी मापोरो दंडयात्रा कीसी, मा पेनकुनु बस्त कीसी माकुनु तपुस्तेर। बरकत सिलवाकने कीतेर। असके माक बरकत याक सिलवाकने तोले 100 एकराल मत्तरोरु 10 एकरालना वाते, 10 एकराल मत्तरोरु एकराम नगा वाते। मीट सूडसेकन मंतिट। दुसरो जाति परंगा मुने सोंजे मंता, माटुंडे पजन सोंजे मंता। ईनु, माट ईनु केड़ा पासी सफाई कीसी माटु तोले वाव कीतर। मल्ला अगटल माट दुसरे अग सोतरते उंडे वारो वासी अग सुधरे अग जाग बीचे मंता। ईतल परिस्थिति नेंडु माकु जगसे मंता। तेंक बतल कारणम इंजेतेके माक बारी पेनु बरकत सीते सिल इंजेतेके इदे कारण। ते मावा तप आयो। तोले रानी दुर्गावती कोय रानी मत्ता जबलपुर तगा मध्य प्रदेश नगा। अद बान मत्ता इंजेतेके दिल्ली सुल्तानकुन गिरे पासी पूडंदु। बचले वेलादि सैन्यम वाते गेबत्ती, तेने कम्मित सैन्यमते उरुन तिरिसि पासी पूडसिंदु। आन मत्ता। इतिके अद बान पेंद जपने मत्ता, पेंद वचनते मत्ता तोले। तोले तलवारते पाते गेबत्ती, इदिक तल्लनी मुंडे वेरे आते गेबत्ती मल्ला अत्कुंदले। आता, पेनकिन तरस माट वड़कवली मत्ता। वेडिल कुंट आवै तोले। अरे इनके पिरवा आय इनिते पिरवा आंदले। इनके इद साल इच्चो पंड इनिते पंडु। इतके असकट माट तपसे मंतट। तपसे मंतट काबट्टी ईतल परिस्थिति वात। आनु रानी दुर्गावती वेलादि सैन्यमुन पूडसे मनके ओरु दिल्ली सुल्तान बतल कीतो। अरे वेला सैन्यम इच्चो मंजगिरे, इच्चो कमिता सैन्यमु रानी दुर्गावती इन बानु माक पजम पूडसे मंतिंजे बानु सीआईडी गा रोप्तके वीर बतल कीसे मंतर इतके रानी दुर्गावती ना राज्यम नगा पेनकुन पीसी मंतेर, पेनकुन पीसी। पेनकुन बान पीसी मंतेर इत्तेके रीति रिवाजन ताकसे मंतेर। रीति रिवाजन ताकसके पेन तरस वड़कसके, पेन बद्द इत्तेके अदु सीसके पेन मंता। अरे, सिले बत्ती वीर पेन उन तरस मंतेरु। अदे लासी माट बते कीसे सिलबट इंजी। नरका नरका वायवल, पेनकुन बस्त कीवल। नरका नरका वायवल, अगा काल वडीवलु, अगने कोयवलु, ईतल कीसी, पेनकुन बस्त कीतेर। अस्के बतल कीते, दंडयात्रा कीते, दिल्ली सुल्तान। अस्के अद हारे माता, रानी दुर्गावती। अरे वीर कैदे नन्न सायबै इनवल उद्देश्यमने, अदु नर्मदा नैता सोंजी, ताना अदु बलिदान आत। इते चरित्र इदु। इते माटु बगे बस्त आतट इनवल वेच्चे मंत। इगे मला नैजाम प्रभुत्वम इगे वातके तोले राजली मावुर मत्ते। नैजाम प्रभुत्वम, नैजाम सरकार मत्ता। ऊर बतल कीतर इत्तेके मा राज्यालकुन आक्रमण कीसी, मा राजुलकुने सामंत राजुल, सामंत राजुल इत्तेके वीरिंगे अगा मनवली रीत पिन अच्चरे। सूडसे मनवली। सामंत राजुल कीसी मा पेनकनागे मोप कीतेर। इंता मूलु पेदल गे वेस्तेर कूडा। नालुंग कालकना। आता मोप कीत काड़की इगेगी बस्त आता। इत्तेके मीकुंदी वेहना। तोले बतल आत इत्तेके उंदी पूना कोरियड वातल। उंदी रोन। कोरियड वातने आती बतल कीसे मंता पेन पूजतगा पूजा कीसे मंता। पूजा कीने बतल आत इत्तेके अगुंदी वेरकड वातल। अदि डिस्टर्बेंस कीसे मंता पूजा कीने। आती पूजा कीने। डिस्टर्बेंस कींता इदु, परेशान कींता इंजा अदि बतल कींता आती, अदि वेरकडुन इंता मुस्तले, टोपलाते। मुच्ची, पोरो बंडा वाटसी इंता पूजा कीसे मंता। प्रतिरोजु आन आसे मंता, प्रतिरोजु। पूजा कीना डिस्टर्बेंस कींता इंजा तान मुच्च अंता पूजा कीसे मंता। मल्ला तरवाता बतल आता, आती मारता। इंका कोरियड मंता की इंका पूजा, आती किया लगी। इदु पूजा कीसे मंता ते बान कींदु आती इंजेतके अगा सिले, वेरका सिल्वेगिरे, वेरकाकुन मासी तची टोपला तगा मुच्ची पूजा कींदी तो पिना। आन पूजा कीसे, कीसे, अरे, इद बारी, पीसे की बस, इद बारी टोपला मुच्चा। अरे, आती मनेके ईने कींदु, वेरकडुन मुच्ची पूजा कींदु। ननगिरे ईने कींतर इंजे वेस्तल। अद रकंगा नडुम वातक मंतक। अव नडुम वातन मरुमतेके, माक बरकत सींता पेन। अदे लासी, तेन माट सोच कीवल अवसरम मंता। तोलेतल बतल मंता, इनके बतल मंता, इनके बारी इन मंतटु, इवल सोच कीवल अवसरम मंता। माकु कोनी बरकत सीवलीकु कोनी बतल इत्तेके मा पेनकना कोनी दुसरो धर्मतगा बान मंतगो, इनके तुड़कुरो धर्म मंता। ऊर धर्मतगा कल्ल इनवल विटाडु। अनि वड्डिंग सींतेर कोतम। वड्डिंग सीवलु ऊरगा धर्मतगा सिल्ले। इत्तेके अव बरकत सीयम ऊर पेनदगा। अदे लासी मेड बगगी सूडट। वाइन शापुलकु तुड़कुर मन्नुर, ऊर कलकु उम्मुर। बगन फाइनान्स सीवलेगी ऊर सीयुर। मीर पूसकेमट, तुड़कुर सीयुर। इत्तेके ऊर धर्मतगा सिल्ले इव रेंडु। सीस आने मा धर्मतागे मा पानुगु परलिंगु धर्मगुरु वेहतोर। बतल इंजे इत्तेके कल्लिनवल विटाडु। सेरपु केरसी सोनवल इनवल विटाडु। आने हिंसा कीवलगी विटाड इंजे वेहतोर। हिंसा इत्तेके मा कैदे मावटु परंतेंडवा। मा कैदे माटु कोयवा। इदु मा धर्मतगा सिल्ले। बारी सिल्ले, बारी सिल्ले इंजेतके अमृत कुंडा पुड़तट इंजेतके इंतक मुले वेहतेर पेद्दल। सूर्यवंशी, सूर्यवंशी ते बतलु निरंकार पुड़तट माट। निरंकार पुड़ता बोर इत्तेके मवटे। पेनकनल वेन कातट काबट्टी, निरंकार पुड़तट काबट्टी, मवटे मा धर्म मोदट काबट्टी, माक हिंसा कीवल सिल्ले मा धर्मतगा। बारी इंजेतके तोल्ले पेनकनल पेन तरसो माट वड़तट, सिरिसंभु महादेवनु कांदनांदट, भूमि पुट्टस्के माट पुट्टट। काबट्टी अदु माक पाप, अदे लासने अद सिल्ले। नीक बतय मंता इंजेतके, नीक अचो अवसरम मत्तेके निमु दुसरोन तरसो कीसना, सिलोतेके तलकी, बतलु शापनगा वमांतिरकी। आनके नवती नी कैदे निमु बलि कीवलु इनवल सिल्ले। इदु धर्मतगा मंता। इदु उंदी सोच कीवल अवसरम मंता। इत्ते माक बरकत मंदन इंजे। आने नेंड माटु पूस महीना वाता। इदु पूस महीनते माटु रीति रिवाजने मंदना। जंगुबाईना पूस महीना। पूस महीना अनि बावी महीना माकु कोइतुरकु वेल्ले पवित्रमैना दिवसकु। तुड़कुरकु रमजानु, बकरीदु, अव बानु, अनि दुसरुकु दुसरो दिवसकु बानु, आने मा कोइतुरकु इदु पेनकिना मैना। इदु मैनते रीति रिवाजने ताकना। पेद्दोलकु वेस्तोरु, पटेल साब इंतमुले वेस्तोरु, रोत रोपो दीवा मंदना। मा दीवात रोपोने जंगुबाईन सूड़ांतट। मा संजे मासे मंतट। अरे जंगुबाई अगा गुंदिता मांतकी। इगे, इगे मांतकी बदना, इगे बतलते मंतकी। रायल कोरी मांतकी। इंजे संजे मामट। जंगुबाई मी रोने मांता। निमे रीति रिवाजने मत्तेके, निमे चोकोटने मत्तेके नी रोत रोपो, नी दीवात रोपोने नीकु जंगुबाई दिसांता। अदेन लासी धर्म वेहतेर बतल इंजेके गाबराक बारी नाटन रोपो मांता इंजे इत्तेके नाटनगा रीति रिवाजने ताकांतेर की बान ताकांतेरु इनवल सूडवल बद्दो इत्तेके गाबराकतगा जंगुवानी लिंगवे। माटु रीति रिवाजने सिलवेके अदु माकु बरकत सियो। अदे लासी पूस महीना माटु सक्रेन तेदना, दीवा, एर तुंगना, चोकोटु सड़ा वाटना, दीवा निरुसना, पेनदुन काल करना। नीक बता पाहिजे, बता गंडम मंता, अदु तेन्ने रेडी मंता, बत्ति माट तलकनेन सिलवट। अनि नेंड बतल कीसे मंतेर इत्तेके मा समाजनगा दुसरो दीक्षा वाटसे मंतेर। दुसरो दीक्षा वाटते माक बरकत वायो। नेंडु बोना धर्म वोंक मंता। नेंडु दुसरो धर्मतुर, दुसरो धर्मतगा सोंजी सोत्तेके बरकत मन्नो। नेंडु सोंत बय्ये मंता। अद बानगिरे मनि, बत्ति तान बय्ये इत्तेके अद लाड़ कींता। दुसरो सोंजी इद ना बय्ये इंजेतेके अद करम वाइसिंता। अदे लासी जंगुबाई पेन मावा। जंगुबाई पेनदुन माट तलकना। अद बरकत सींता। माटु अय्यप्पयो, सिलोते साईबाबायो, सिल्ले इंजेतेके दुसरो लक्ष्मी आंद इंजे काल करतेटिन। चल वेर पोर आंद इंजे पूड़ांता। अदेन लासी पूस महीना मा पेनदुन माट तलकना। अद सीने रेडी मंता। माट तलक पद से सिलवट। तेलुगुते इंतेरकी, अडगंदे अम्मैना बुव्वा पेट्टेदि तप्पिना। माट तलकसेके सिलवट, अद बगटल सियार, सियो। अदे लासी माटु रीति रिवाजने तलकतेके माक बचलेगिरे डोपमीन दायो, बचलेगी सीने रेडी मंता। अद प्रकारम माट तलकवल अलवाट कियना। अनि नेंडु माटु इदु पूस महीनत रोपो इंता ताकसे मंतट। नेंडु इदु दीक्षतगा बचुरो वासे मंतेर। बचले कुटुंबालकु चोकट आसे मंता। नेंडु साडा करिवलिरु, उद्योगाल कीवलिरु, राजकीयम कीवलिरु, केति कीवलिरु, संदिर वासे ऊरु, ऊर रोत रोपो चोकट जरगसेर मंता। संदिर सूडसे मंतेर। नेंडु मोट वेहवली लबाड़ आयो। संदो ताकसे मंता काबट्टी ऊरु अधिक आसे मंतेर, वासे मंतेर। नेंडु मोट वेहवल उंदी। मेवटुन जोक दीक्षाते मंटु, दीक्षा इंजेतेके, अरे वीर उंदी पूनाई तत्तेरा, इंदवत मेड। पूना इदु, इदु पड़नाई। साबगिरि इंत मुले वेस्तोर। पड़नाई आंदु, तोले वेडिलकु, पूस मैना वाता इंजेतेके, चेप्पुल सुट कीसी, सक्रेने, पोड़द पेसवा मुदल एर तुंगसी, दीवा निरसी, जंगुबाईन हेतु कीसी काम कींदे। बगन दांतेर इंजेतके ऊरा एरु, रोतल तत्ता एरु, सिलोतके बोरिंग नगयो, सिलोते कुहिता एरु उंडीर तप्पा, होटल नगयो, बोरी सीतकयो, दूसरो जाति सीतके इनु तिनवल सिले, उनवल सिले। आन मंदिर तोले बेडिल। काबट्टी असके बरकत मत्ता। तोले डुले नगा आ बतले दाना मंदु, डुलेना मर कुटुंबने सूड़ताड़, पेरसा पेरसा डाला मंदु, डुले। इनके बोनगा मंतंग, बोनगा दाना मंतंग। साल बाने के कदम आसे मंता। हाँ? बरकत की मंजे सिले, पंटल की पंट से सिले। अदे लासी अद रकंगा ताकनीर। अरे दूसरो जातोर वातोर इत्तेके सड़ा वाटिंदी। अरे बोरे इट्टोर इत्तेके एरतुंदी। इंता बेकने माटु कापुस अदु ओमनेन सोत्तेके बोरे इट्टे गिरा अवु बतलु कोदांक वाटिंदी रिंजे साब वेस्तो। आन केंदिर। इत्ते असके रीति रिवाजने ताकते। बती नेंड बालितेके बाने बाने जमाना मोत्तम चेंज आसे मंता। ना इदु बदलिंतेरु कंप्यूटर युगम नगा। वरंग वरो बोर बत्ते जाती, बत्ते अर्धम आसेले। बोर वांतोर, बोर दांतोर। अदेन लासी बोरे, मीकु मेटु पवित्रंगा मत्तेगी बोर वासी लागवालो, सिलोते सेपुकने अंटवालो, बेकन सोनेके बसना आगे गया। अरे वेरु आत्म, वेरु दीक्षाते सिल्लोरिन वालो वोंग बदलता। अदेन लासी दीक्षाते मंदना, दीक्षा पीसी मंतोरु, इनवाल ऊरुकु दुसरुकु करमाइन वाल उद्देश्यमने, इद देशम तेनमड़ा। बारी इंजेतके नेडु अय्यप्प दीक्षा मंता, साईबाबा दीक्षा, ऊर बारीते ऊर गिरे उद्देश्यम अदे। अदेन लासी मा धर्मतगा तोले तले माट पीसी मंतर। बती अद दीक्षा पेद्दलकु बारी तेंतर इंजेतके पवित्रंगा मंदना इनवाल उद्देश्यमने इद दीक्षा तेनमड़ा। इते तेना कलर बतल इनवाल मीकु वेस्तेरु पेद्दलकु इंता मदि। अदु रकंगा तेंतेरु। बती कोंतमंदि टावसिले बालेंतेरु, अरे इदुंदि पूने तेंतेरा, इत्ते मावा आयो, इनवालिनगे मा अंतेरु। बती नीकु सरे निम दुसरो पियांती, निम आने मनांती, मत्तेगिरे मन, बती पूस महीना बरोबर मंदना। चेपुल सुटकीसी, रोतु रोपो चोकोड़ मंदना। मत्तेके नीकु बरकत सींता। तप्पा, इंगे इदु वीर भूमिडो पूनंगे वेहांतेरु। ईन मनवली वेहांतेरु इंजेतके माकुन मला यादि तगन पेन वारसीने रेडी मंता। अदेन लासी वेस्तेर बतल इंजेतके वेले वेहवाकने। नेंडु मी नाटु नोपु वायमडाता। नेंडु सारविरो, एडविरो मंतिटु। मल्ला मोटु मल्लुंजोक वातके तांकु डबल आयना इंजके इगे इद नाटु रोपो वेलो मार्सा। वेलो कुंगिरे, इतके बाई कुंगिरे, इद तप्पु सिले। कोंतमंदि डाउट बदलिते, अरे बाई वाट वालो सिले। इद बाई बान वाट अंता इनवाल उंदी मंता। तांग बतल इनवाल नन वेहनु, मा ऊरु अध्यक्षाल वेहांतोर इंगे। तन वेहनूर मीर केंजटु, बाईगी वाटवच्चु, तानगी तप्पु सिले। बारिंजे इतके बाई जंगुबाई, बाई जंगुबाई मनके अदु बतलु सेम रोजुन व्रत काबट्टी, तर्वात बारी अब्री मंजिगिरे मल्ला वाट वल्ल अदु मंता अध्यक्षाल तान गुरिंचि वेहनूर मीकु बत्ते डाउट मत्तेगिरे। बारिंजेतके अरे जंगुबाईन पीवरे अदु तड़िमांदु, तड़मितुन पीतेके चोकोट मनो इतपिना वेरुस्तेर तोले। बारी वेरुस्तेर इंजेतेके वेरु पीतेके ओरु डेवलप आयना बती दुसरो आयु तपि। ओरु चोकोट आयना बती दुसरो आयु इंजेके आनगी वेरुस्तेर। तोले मीकु टावै माटु, इवि मावा कोटा मंता राजलीरा। राजलीरा कोटनगा महादेवना पिंड मंता। अनि कोनेर मंता, मीर बगगी हुड़क, चंद्रपुर मनी, ई मा उटनूर की मनी। इत्ते तोले राजलीर गिरे इदे सरिते मत्तेरु। बती माकु वेहवल सिले तपिना। खानदान, इत्तेके पब्लिक में वेहवल सिले। ऊरु ऊरु बरोबर मंदिर। बारी तके मला वीरु, वीर कारकी इत्तेके मला परेशान की। ऊरु तगट मत्तेके वेर मला बड़े मांतर। वेंग बरकत मत्तेके। अदे लासी अद रकंगा वेरुस्तेर। जंगुबाई तड़िमायो। तप्पु कीतेके तड़िमांता। बती सितूर सीवल आंदु जंगुबाई। काबट्टी वेले वेहवाकने।